Kitabu cha Ayubu, mlango ni wa handahu. Ayubu anamudzigidzya Elifazi kukala ni muhachi. Gonya Ayubu akidzigidzya akiamba, kalaho utsungu wangu ungapimwa, na mashaka gangu kungizwa mizanini, uziho ungekala munji kukira wa mitsanga ya pwani, ndo hatha nayera kunena. Mivwi ya iye mwenye nguvu zosi idzanifumaga, na roho yangu inanwa shumuye. Vitisho zha Mulungu vidzadzipanga kinyume nami. Vidze nzowe wa tsakani nikurira kalaho ana nyasi? Hedu ng'ombe nikurira kala i kurisani? Vidze chakurya kisichotsama kinadima kurika bila munyu? Hedu luho lwa iji luna kutsama kokosi? Sendzi kuvigut'a vizho, kwangu mimi zhakurya vizho ni nyenye. Kalaho mavoyo gangu gangadzigidzwa, kalaho Mulungu anganip'a cho nithamanicho, kalaho Mulungu angakala radhi kunitisa-tisa, kalaho anga ngoloza mukonowe akanalaga, bai ningefarijika. Ningefwahirwa hatha kahi za maumivu makali, kwa kukala sikahalire maneno ga ye mweri. Sina nguvu za kudima kuthariza, na simanya mwisho wangu undakaladze, hatha nivumirire. Vidze nina nguvu za mawe, hedu mwiri wangu ni wa ng'andu? Ujeri wenye sina wadimi wa kudzisaidia, kidza sina kadzanya ka mafanikio. Iye asiyemuonera mbazi mwandziwe anaricha kumwogoha iye mwenye nguvu zosi. Ndugu zangu madzanikenga here kadzuho ka musimu, here vidzuho vifirikazho, wakathi vifinikirwaho ni barafu yeyukayo, na kudzazwa ni theluji yeyukayo. Ela wakathi wa dzuwa vinauma, kuhendaho dzoho vinangamika. Misafara ya ahenda biashara nikuricha ngira, nikumbuka hatha nyika, na kuko nikungamika. Misafara ya kula Tema nikumala madzi, ahenda biashara a Sheba kugamala na thamaa. Mabandika moyo kwa kukala were mana kuluhiro, makifika kuko na makibuzika. Kwani vikara nanwi mdzanyesa kukala k'amuna wavizi, munaona ut'u wa kugosha na munagoha. Vidze nidzangwe kumwamba munipe zawadi, hedu kumwamba mboze ut'u wowosi kula kwa mali zenu kwa ut'u wangu? Hedu namwamba munokole kula na mukono wa ao manitesao, hedu munikombole kula mukononi mwa ao maonerao? Nifundishani nami nindanyamala, nyesani kala nakoseradze. Maneno ga uaminifu gana nguvu, ela kwamba kwenu nina makosa, kuna mana yani? Vidze munaona munadima kugamboza makosa maneno gangu, na kugahendya maneno ga mut'u adziyebandika moyo kukala here lupeho? Munadima kupiga kura dzulu za anakiya, na kumuguza hatha musena wenu? Ela vivi, kalani radhi kunilola, mana sindanena ulongo mbere zenu. Ninamuvoya mugaluke, musende maut'u gasigokala ga hachi. Lolani kaheri, kwani sina kaila. Vidze nidzanena uthiriri, hedu munaona simanya mai?